Salute à tutti, seconda tappa d'È campà quì in a pieve di Sant'Andria. Simu dunque in Balagna, oghje simu in paese di Muru, ma parlà di l'associu chì s'occupa di a ghjesgia di u paese, cù u so presidente Marc-Antoine Mulas Oberti. RCFM, È campà quì. Allora avemu adunite e ghjente di u paese per fà un novu scagnu di a restaurazione di a ghjesgia di Muru. Dunque, avemu principiatu què, postu chì, dunque, u tempu hà fattu a so strada, è cum'è i nostri predecessori, ci vulia à priservà u nostru patrimoniu. A primura hè di rifà u tettu di a nostra ghjesgia. Avemu suvvenzione di u publicu, ma ci hè bisognu di u mecenà, è intraprese è ghjente. Avemu a nostra pagina Facebook, Instagram, s'è ghjente vole, sò interessate, è avemu ancu, dunque, nant'à u situ internet di a Fundazione di Patrimoniu a cagnotta. Hè stata custruita in Corsica dopu u Cunciliu di Trento per mustrà a putenza di a ghjesgia cattolica. Ci sò pitture magnifiche, ci hè un orgu chì vene da Lucca, dunque, chì sò ricunnisciutu per a maestria per l'orgu, è dopu ci hè un'architettura chì, cum'è si dice, face cresce a fede. Dunque, hè veramente magnifica ghjesgia. Dopu ci hè una storia, ci hè u miraculu di u Santissimu Crucifissu. Dunque, dapoi 1868 ci hè u pellegrinaghju in Muru quì. Ci hè a San Ghjacumu, ogni fine d'estate ci hè una festa, ma ci hè ancu una celebrazione religiosa induve ci hè un santu, San Ghjacumu, in a ghjesgia. È, bè, a primura hè di fà u tettu è dunque di raccolte soldi. Ci hè dunque a Fundazione di u Patrimoniu, nant'à u situ internet, è dopu simu in traccia di riflette per azzione cum'è cuncerti, spettaculi o anche scontri di ballò, bocce, tuttu, tuttu. Et de Muru, nous irons à Nesce demain pour notre troisième étape d'È campà quì dans la pieve di Sant'Andria pour retrouver un jeune boucher et éleveur, Romain Nobili. À demain. RCFM, È campà quì.